Be ncauku dou aka dei ke? Uma ke koto-koto, aka dei sabua, aka dei sabua. Be ncauku dou aka dei ke? Labo nahu ke ma ngupa rero dou ke di lao wa'a aka Malaysia kan TKW ke. Kombi ra dahu mpoi dou doho ke, cekku nahu ma tau di aka jambata ruana. Nahu ke ma ngupa sa doho de kura sejahtera na mori ra woko si ro ake ke, di lao karawi aka Malaysia. Heran ade, be ncauku dou-dou ma lampa-lampa ake dei ke? Kombi ncara lu'u ku nahu rasa ake kombi. Coba wa'u e. Terus peti si putus asa wali ngupa dou ma karawi na ke. Maklum target ka ba bos nahu ka 10 dou, wa'u ku nahu ma raka ake ke. Wa'u wali ponga ku nahu ke, ngupa ku dou ake ke, daripada iha ku nahu ake. Wati si raka dou 10 dou ede ka, dipecat wali ba bos wali nahu. Halo. Iyota, mada ke wa'u di lokasi ke, ara Desa Dembi Dungga ke. De wara raka mada ke ni, 30 dou satenga ke. Iyo, iyo ra. Irae, bune ku nahu ake ke, labo tipu wawara ku re dou, tipu dua tolu ke, kone sadompo tipu raka ma nahu dou ke. Bune ku cara ma nahu ake ka mane? Maklum target bos ka re ipi ku mboto na. Berarti cowa wali nahu kande wali re, sarapi hina ku janji ku e. Bune pala lao nahu ake ke, wati ja dou ma lampa-lampa e. Kombi wara ese ake ke dou-dou ma putu karawi romo. Irae, ake ku dou ke doho e karawi ke. Irae Ruma e, mbali sasarana nahu wali palaki doho e, ka ngupa dou wali bos ke. Irae, rumpa toja wali ba dou ake pede, Ruma e. Irae, wati eda ba dou mbo'o ake. Eda ba dou, hari ba dou ake, na titi ponto. Irae. Ake na wati wara rawi ake. Au di rawi ake? Nde nggomi, mai mpa wali nggomi ake. Au si fiki lenga? Ake, nahu ke wati wara di rawi ake. Pusi dua nai tolu nai ake. Wati wara piti na dua nai tolu nai ake. Sama-sama mpa ndai dua, sama tiwara piti. Sama mpa nggomi karawi akan tempo. Oh, wati si wara piti rau ka Dae Boa, susa. De wara karawi re kan, cina. Au rawi? Karawi jembatan poka. Be jambata? Pala raho dua dou. Di au kai? Di korban. Di ruru ri'i dua. Cincin cau ndai dua kan? Ne'e tau mante weki, kau inga piti tai. Wati. Lingu nggomi, wati wa'u lo'i. Wati lingu, nggahi ku cincin hi. Cuma dua ndai duru dua. Nggomi sabua tia na. Kau ngupa to. Ndai ato kau ndai di tau ka. Ndai di tau daka. Aina talalu lingu nggomi. Ma patu ake, kau inga piti so intai. Ti ne'e ndede si karena bisa sama ka Dae Boa. Cau-cau. Labi Wati ne'e, labi akan tai mpa. Daripada maka wati akan tai pa. Mpinga wati wa'u lo'i. Ake midi. Ndede kaina nahu wara pempo. Mbei lenga. Alae. Pala tei sa, ana kece HP. Mone, be HP lenga? Alae. Nte en lo tanau ake, midi, topa nahu mpinga, es krim, mori lenga. Ake ta. Midi ake, HP ke. Itu hebat lenga. Ai, lompo. Oh, lompo. Ayo ta. Alae. Ake, kece, tei nahu. Ame tala fitio ko, lao hali. Ala, hari lenga. Be ngupa nggomi? Ala, jadi panen rake, cacar kecapin. Kambali ake wa'u, tio kamera, baru tio. Nari-nari tangwa. Ame lua pante nahu ake. Nari ake kene. Kali-kali. Lain kakak, kali tio-tio tok, papa wa'u ja ra karawi ke kali. Wara hanu ta ringa ke. Wara wea mu. Wati wara di kece kai ame hanu lemo ede. Lain HP ntoi re, remote ke. HP ke layar sentuh. Ai, bisa mpumpulan tuwu mori zaman ma modern re. Lain po. Lain ede kau tei kai. Ede to, ngote tei. Entah lu, oh, ke tei HP ke. Ame ka foto. Tio foto tu. Tit, tit. Oh, ta ke galeri ake sia. Foto nahu, foto. Foto nahu. Ede gaga lenga. Nahu fui, nahu fui. Sok, pum pulang. Kakak, kakak, ini HP ku. Foto, foto kai HP nahu. You know what? I step on stage, break a leg and a ligament. We stand out like bird shit on a black shoe. We stand out like bird shit on a black shoe. I step on stage, break Oh, oke. Nuntu lalo nggomi. Wati disa da nuntu lalo. Nuntu lalo nggomi, ya. Coba-coba po ni. Wati disa, nuntu lalo nggomi. Gaga, gaga. Tanya nang la lenga, gaga, gaga. Au dahu kaimu? Wati kaka, dahu sia mada, dahu di ita ma gaga si. Gaga jara kaka ni, lalo ta beti ku ka. De ku ma ne'e romo lu'u ara desa ake nahu ni. Ngupa au kaka? De ku mai ngupa dou ma be ma ne'e TKW di Malaysia pa ma mone. Ake ne'e tau di jambata ake te. Lingu nggomi, lingu nggomi. Tau ngupa ndai ake. Ake nggomi kai te. Cincin candre de dou ngango pa karawi. Kombi cika rawi aka. Dou ake ngupa amen kai ko. Lain. Tutu wara ede ni ngupa ma nahu. Ake tau lu di jambata na. Oh, wara tolu aka. Angi ra ura ke. Tapi si doho kai ma caru ni, wara ku nuntu nahu ke. Lese nuntu aka uma tempo ake. Tancing kai tempo ntu. Nuntu ro ede. Nuntu cili na, bune ade nuntu ro ede. Ndai nuntu la. Wara uma doho kan mada. Ta be, ta be? Ta dei uma Dae Boa. Poda ro? Iyo kak. Ta lao dei aka. Pa mai ta lao na. Ta lao sia dei uma Dae Boa. Mai ta lao dei uma Dae Boa ndai. Mai, aina dahu. Lai-lai. Aina nenti, aina nenti. Aina nenti ngato. Pande. Mama, ka papa na ja. Nenti rima, nenti rima. Wara mama. Ya na na. Tiwara bune na. Mama tetelu. Pala no mate bantu lah. Tu kujar sia ka. Lele nga ndede romo, lele nga mada ke. Di luar ni. Pai sia ede di ma coco-coco ta'i capi di Malaysia. Mai lu'u ake ei. Lu'u i jembatan nahu lao lenga. Kau nau tai ape lao lece angi lao ta aka. Ati pa te si we mone ana ndu. Ame kai tala kente ape. Mai ra, wara karawi ma caru. Nau ne'e tau i jembatan. Wati tana ka jembatan, karawi ma caru, lalao Malaysia ndai. Ti ne'emu? Lawi i Malaysia. Lawi au? Mai ta aka, de wa'u nggahi dou. Oke, tai ke cape no. Mai ra. Ba ku tau mena kaimu. Laina wa'a mena dou ke. Mai ra. Aku tau kai. Laina wa'u ma weha dou ke. Kita jambata umrede. Bona. Jambata ka persata ti loana weha dou ma nuntu sadompo-sadompo ndede. Au, mai ake ei kami. Ati weha dou. Wali nuntu romo ke. Nau tiro bune nuntu romo nggomi. Nuntu tele ai nuntu. Murah tangke nuntu ro nggomi. Ole amen ni. Uma cou si ake ke? Uma ke? Iyo. O, uma Dae Boa. Ndaina wa'ura losa. Oh, Dae Boa ku ngarana. Iyo. De, nggomi doho ka tipu kenalan nahu nggomi doho. Ede ne'e pata angi re, Kaka. Pakoko kombi loa pata angi romo ndai. Ndaiku Tante Dadu. Tante Dadu. Iyo. Mada La Udin. Udin. Nuntu nggomi ke, nuntu wati nyambu, sadompo-sadompo. Oh, wati bune, Kaka. Memang ndedesi eli mada, Kaka. Sampura lindu, mbora eda, mbora eda. Biasa, Kaka. Lele, Tapi ake ke re, nuntu dahu kone si ake. Oh, wati bune, biasa mpa. Tampe au, nuntu. Tete bune, no. Ne'e sodi ngaramu le. Ndede si na. Dou de, ku disa di dou de ni. Apalagi hari elimu ka, tiwara tantu si, ede dahu na. Engkai ente ina kami. Au, ala lima kami. Ne'e pata angi, ti pataku ngara ndai. So iti ni, ai ala lima ente. Masa ne'eku oke ku, oh, sahera jara. Tau ngala komi. Tante Dadu. Nau Man. Man. Apa Superman? La Man ja, apa Superman? Apa Superman ku dahu, pai si La Man mpoa ja apa ngarana de. Pante, pante komi. Nau nenti lasa ke. Ai mpoto lawi komi. Au le puri nenti mu rasa ake, au nenti sabua pulau rau ti dahu kai ba nahu. Nahu ke, laina mai ara ke, ka dei ke, ku mai kataho nggomi doho. Nanti pante na, ana ndo kan. Lita-lita isi ate. Oh, wati ba siap. Preman ta ake. Nenti rasa. Di taho de ni. Malum di aka ka. Nangu padu ma di ma karawi ni Malaysia ake ke ni. Entang kain lagi, no. Kira Malaysia au di karawi. Sia ake ke di ma bodyguard di aka. Au bodyguard ede? Au bodyguard? Parema, parema di ma jaga. Pila di aka. Bune ku karawi di luar negeri. Bonten kan. Au, ede, bodyguard, bodyguard ngarana. Oke. Pareman, pareman. Tau. Ai nuntu ponting ka, lema. Tante Dadu. Lema ndaku. Lema au labo kiro caru ancu de? Lai lema, lema. Oh. Palema. Pareman. Pareman. Ede, lema, lema. Hadi, hadi. Ti dahu di sia nahu, pala ku dahu di nuntuna ede si. Akura wora akande. Memang ndede. Di aka ka mboto di karawi. Ma ne'e kai ndoro. Wara ma ngari bojo, wara ma ngguda bojo di aka ka. Ede, wara ma he'e kancoa, wara ma umbu kancoa. Ede, di aka ka ni. Wara ma tafi kanirana, wara ma wura masaki walina. Wara ma di jambata, labo wara wali ma di tau di jambata. Miti, miti ente. Au? Nitu jambata. Laina. Au, wara di dou di ma karombo aspa. Ne'e tau nami i jambata kami. Wati, wati di tau. Ti ca'u ba jambata dou ma nuntu ma da wara tantu ndede. Ndede si. Ai, tuna lame, ngua. De di ma parema. Wati si di ma panta bojo. Ada, ngapale ma panta bojo. Parema labo di ma panta bojo. Loh. Ede, para ana panta wali ede de ni. So, engkan ji, engkan ji, punya engkan ji ake. Sabune ku gaji ka si? Mboto. Bune ku mboto? 30 nai sawura. Ina mamai, mboto piti ndai. 30 nai sawura. Piti ndai. Bune pa piti 30 nai wura? Piti cau gajina 30 nai sawura. Loa weha sanai rau ni, sanai ake karawi, weha wali. Ina. Dula terima piti. Menti au, menti au, ai pana nuntu. Pengko la kai komi. Ai kola lingu komi. Sakola sama ndai. 30 nai wura. 30 nai au wura? Piti, to ina piti. Ame piti taho maksud 30 nai sawura. Berarti to 30 nai sawura. 30 nai wura. Ame kai kami. De 1 ni sampai 30. Mpe kola kai kami. Sakola sasama ndai ai kola lingu. Lencic. Au si ke Dae? Wara tamu. Iya, iya, wara tamu ta Dae Boa. Ake Dae Boa apa lain? Iya, iya, iya. Iya, Dae Boa, Dae Boa, Dae Boa. Tante Dadu. Tante Dadu. Ambil jadi. Cou si ngara? Tante Dadu ta. Oh, Tante Dadu. Mai au ke? De mai ku, ku mai tio dou di tenaga kerja di wa'a di luar negeri. De. Wa'ura nuntu la'o mu masalah na? Eda angi la'o siwe, calo nuntu. Wa'ura eda angi la'o mu, wa'ura nuntu la'o mu? Wa'u. Au ncau ku nuntu la'o mu nore? Ne'e lesen tau Ince pata mada. Lain le. Masa tipu pata, ngge'e wa'ura mai. Wa'u pata, mpinga lo mo, mpinga ita ke. Bau da pata nggahi, lao mai akan wa'u re. Wa'u pata. Au ku masalah? Ndake kain sia ke. Mada ne'e ngupa lawi ua lao uti. Ngua sia, ala lawi i Malaysia ka. Poco, gua poco. Mpua wali, mpanta, ompu mpanta. Dou Mbojo sara'a ku wehan de. Lain, lain na nggahi tata. Ah, linga. Iyo, ti. Tata te au si ngara? Ngguda bojo. Hah? Ngguda bojo. Ngguda bojo ta be? Wara ma apa aka, ngguda bojo, labo he'e bojo. Ndede. Wara ma ngguda bojo, wara ma he'e bojo. Ede kai mada. Harus tahu mau hore. Iyo. Ndede, ndede rencana. Apa de kai mu? Ndede si mada. Kau lao mada ita, lao ta'i. Ore recen ngono. Iyo, rece ro mada. Bunga-bunga rencana mama dalam. Nah, bune-bune ku lao eli nggomi re? Nggahi ma mada sepakat ni, cuman tergantung dari la mama na ke. Bune lao? Lao ta'i ita. Lama. Pabua piti nahu wali ku. Nuntu lao, mpinga nuntu ake, nuntu lao. Ndake si, mau curiga sia ka tau di jambata, lain tau di jambata, di ma karawi jambata, ndede si. Romo, sia ka ncihi ncao di jambata re. Sia ka ma na'e kaina ke dei karawi jambata, romo. De, na taroa re nuntu rau na. Taho kai dou, romo. Nggomi doho ti loa mu ka'ao nuntu dou. Ti loa romo ka'ao nuntu romo. Na mpinga sia re, nampiko. Oh, oh, ndi. Mpinga mada. Ede. Taho kai mpinga mada. Ita. Tekan ncau si eli nggomi doho akan wa'u re. Ndake. Wa'a pu antu doho ke, hampa be ne'e wa'a nggomi. Ne'e tau di jambata, ma ne'e ngari bojo, ma ne'e cafi ncai, ma ne'e sika woi mbai, wa'a su doho ke. De si hanu re. Iya. Au si turu re? Ni mai ta. Tua ita. Bune ku tanggapi nggomi doho lao kai ke? Ndadi mu lao bune lao? Cou de, Ince Dadu? Iyo, Ince Dadu ku, ndadi mu lao bune nggomi doho ke? Ita tantu. Mu lao, Ince Dadu? Iyo, lao bune. Ndede si. Ngame kami. Lain ta, ain kau lao mada. Au ku pabua sena wali ni ma lao? Hah? Na ma made perere manu karang. Nuntu kau, nuntu lao sia. Ti, ti loa. Ndake ku Dae Boa e. Na ti sodo ke ti ne'e na lao. Pala paksa ba ita ku ra lao na. Ndede lo karawi. Harus lao no. Hati mau. Mpinga ita. Kade'e kai cou? Harus lao no. Pang, no, pang, lao ita. Harus lao no. Dae Boa, Dae Boa, Dae Boa, wara mu Dae Boa, wara mu Dae Boa, Dae Boa, Dae Boa, irae, irae, irae sa'e, Dae Boa, di kamera, di kamera, na rawa ja ma nuntu dalam mura tantu aka. Dua mpoi sarumbu. Dua ro moro. Kecep tari, tari. Tebesi. Au si ndake eli? Di ire mai. Ndake re. Kanya nggomi ke ti di mu dula re. Nggomi harus midi la'o Dae ka re. Au ne'e mu harta wara-wara sara'a. Di wa'a ja capi, sahe, jara rau mi kede iro. Wa'u lengkap ka. Wa'u du pata dou doho ka, andu dou doho soa ka. Ta lao dei uma. Iyo, mpoi dua. Mada pedi ma kese le. Wara dou doho ma ringu. Aduh, sama teman, kababaka ro dei, kayak suasana raya, Kakak.